Ti k'ot ja b'a Nazaret ja b'a k'i'. Mini. Ja b'a sk'ak'u'il wa xjijliye'i, ti waj ja b'a k'ajil wa stsomo sb'aje'i. Ti aji sk'umuk ja sju'un ja aluman Dyos Isaíasi. Ja Yespíritu ja Dyos tey jmoka. Sjekuneje jankon b'a oj jak jchol ja yab'ali, sok b'a oj jkolta ja ma' wan yi'jel wokoli, oj ka' yil k'inal ja ma' mi xyila'i. Oj jkolta ja ma' wan ixtalajeli, b'a oj och jchol yab'ye spetsanile ja yab'al ja Kajwaltik Dyosi. Wa sna'a. Ja ya'ni ts'ikwita ni b'a sti' asatex ja jas ts'ib'unub'ali. ¿Jasunk'a b'i wa xawala? ¿Mi ma ja'uk ja Mesías oj ya' ts'ikwa? Ye'nani'a. Ja oj awal-exi, oj awal-ex kab'i: Ajna ab'aj atuch'il. Oj awal-ex kab'i: Ja jas ak'ulan ja b'a Capernaumi, k'ulan ja b'a k'i'el ab'aj. Meranni'a, mini jun aluman Dyos wa xk'anji ja b'a k'i'eli. Ja yajni yab'ye yala ja Jesús ke ye'na Mesías jekub'alkon yuj Dyosi, jel tajki juntiro ja judío jumasa', ti snutsuwe ela. Kolxa sjipe ko' b'a scha'anil jemel. Ja yuj tixa el ja tiwi. Ti waja.